Bankada FRETILIN kestiona ho profesór voluntáriu sira ne'ebé kontinua hanorin iha eskola sira. Deputadu Bankada FRETILIN, Antoninho Doutel Sarmento, kestiona tanba antes ne'e profesór sira ne'e sai ona ajente públiku, maibé ikus mai sai fali kandidatu funsionáriu públiku. I to'o ohin loron Ministériu Edukasaun seidauk koloka sira ba eskola, enkuantu ezame nasionál besik daudaun. Ministériu Edukasaun tenke toma atensaun ba situasaun ida-ne'e hodi di'ak, tanba ezame nasionál mós besik daudaun ona. Sira ne'ebé maka sai ona ajente funsionáriu públiku, maibé obriga sira tenke partisipa teste. Maibé bainhira sira bá teste tiha, sira la sai funsionáriu permanente, sira sai fali kandidatu ba funsionáriu públiku. No sira-ne'e dehan iha fulan maiu ne'e atu koloka sira. Iha fulan agostu, mas to'o agora la koloka sira. No ita hatene katak dia 20 de outubro agora iha ezame nasionál. Depois, ita-nia profesór sira la koloka iha fatin ne'e ha'u la sabe. I depois iha problemas lubuk ida tan mós. Iha eskola sira ita iha profesór sira voluntáriu sei barak iha eskola sira-ne'e. Tansá mak ita sei nafatin iha voluntáriu iha eskola sira, se ita loke ona teste ba ema atu bá teste hodi sai profesór permanente iha eskola sira? Tan ne'e husu Ministru Edukasaun atu fó atensaun hodi haree situasaun sira-ne'e hodi di'ak, para labele kria konfuzaun iha kraik. Para ita bele hetan profesór sira ne'ebé di'ak liu atu hanorin iha eskola sira hodi hasa'e koñesimentu siénsia ne'ebé di'ak liu para ita-nia oan sira, maubere oan sira preparadu iha kualkér tempu atu bá oin. Ita labele trava ho sistema sira ne'ebé maka às vezes prejudika fila fali ita-nia profesór sira. Ha'u-nia ida-ne'e, obrigadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.